Hello, hello, den lobiwan fu mi, san mi be wani taki, mi taki, efi i de anga wan man, ne i si ai fon i wan leisi, tu leisi, dii leisi, a man de á wani. Á wani yu. Moo moo a mu fon i fu wan taa uman ede. Á wani i seefi seefi. Ma di mi o taigi u so, da u ná o teke. U ná o aliki san mi e taki. Yu o denki na a switi fu a pipitiki. Ee, ye, da yu o tan ape. Da ai fon i namo. A mu moi uman fi en. Da a mu e fon en fu poli en fesi. A mu e fon en fu suwa en sikin. Da yu, enke a uman, pe a waarde fi i de? Pe i valeur de? Fi i si taki nono, i gende tumisi fu wan man e naki i namo, gban gban gban. A ná wani a wani. Á lobi i seefi seefi. Saka en poti, da i gwe. Taawan de, di o sabi a valeur fi i. Abi assurance a ini iseefi. Abi biibi a ini iseefi, taki Gadu o tyai wan bunbun man kon gi i. Di o si taki yu na dyamanti, di ná o teke yu e fon. Da so fu